Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Sa Diyos Amang Makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesu-Cristo, Aking bugtong niya, Kagurangnan ta. Ipinanidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin inilubong. Huminilig sa mga gadan. Sa ikatulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos Amang Makakamhan. Hale duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasal-an, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasal-an, siring na pinapatawad niyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinonan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hurup-hurupon po niyato an mamurawayon na mga misteryo. An enot na misteryong mamurawayon, iyo an si Jesus nabuhay liwat. Alagad sa enot na aldaw kan semana, agang amay, an mga babayi nagduman sa lulubngan, dara an mga pahamot na saindang inandam. Nahiling na an gapo binungkal na. Naglahog sinda, alagad dai nakua an bangkay ni Jesus. Dai maabot kan saindang isip kun ano an boot sabihon kaini. Asin nagpahiling sainda an duwang lalaki na nagsabi, "Tadaw ta buhay an hinahanap nindo sa mga gadan? Dai na siya digdi. Nabuhay na liwat." Idolot po niyato ining misteryo para sa biyaya nin kapatawaran asin kapahingaloan kan gabos na mga kalag sa purgatoryo. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasal-an, siring na pinapatawad niyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Murawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinun-an, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus na Kagurangnan, patawada kami sa samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo kan impyerno. Daraha sa langit an gabos na mga kalag, orog na itong mga nangaipong gayo kan saimong pagkaherak. O Mariang ipinangidam dai naulaktan nin kasalan na orihinal, ipamibi mo kaming mga minadolok saimo. An ikaduwang misteryo nin mamurawayon, si Jesus suminakat sa langit. Ngunyan, ipapadara ko saindo an panuga nin sakong Ama. Maghalat kamo sa banwa, sagkod panoon kamo kan kapangyarihan na hale sa itaas. Pakatapos, dinara sinda ni Jesus sa Betania. Itinaas niya an saiyang mga kamot asin benendisyonan sinda. Mantang nagbebendisyon sainda, nagpaaram asin suminakat sa langit. Idolot po niyato ining misteryo para sa biyaya nin paglaom asin karahayan nin boot sa gabos na naghihingoha na matalikdan an kasal-an asin maglakaw sa kabanalan. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo. Mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Kamurawayan, Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinonan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus na Kagurangnan, patawada kami sa samong mga kasal-an. Ligtasan kami sa kalayo kan impyerno. Dara sa langit an gabos na mga kalag, orog na idtong mga nangaipong gayo kan saimong pagkaherak. O Mariang ipinangidam dai naulaktan nin kasal-an na orihinal, ipamibi mo kaming mga minadolok saimo. An ikatolong mamurawayon na misteryo, iyo an Espiritu Santo naghilig sa mga apostoles. Kan mag-abot an aldaw nin Pentecostes, nagkatiripon sa sarong lugar an gabos na paratubod. Dangan bigla sanang nagkaigwa nin tanog na hale sa langit, siring sa hagubohob nin makosog na doros. Napano kaini an bilog na harong na pinagtiponan ninda. Dangan, nahiling ninda an garo sanang mga dilang kalayo na naghugpa sa lambang saro sainda. Sinda gabos napano kan Espiritu Santo, asin nagpoon pagtaram sa manlaen-laen na lengwahe, siring sa ipinataram sainda kan Espiritu. Idolot po niyato ining misteryo para sa biyaya kan presensya nin Espiritu Santo sa gabos na simbahan, sa bilog na simbahan. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an Kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasal-an, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Murawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinon-an, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus na Kagurangnan, patawada kami sa samong mga kasalan. Ligtasan kami sa kalayo kan impyerno. Daraha sa langit an gabos na mga kalag, orog na itong mga nangaipong gayo kan saimong pagkaherak. O Mariang ipinangidam dai naulaktan nin kasalan na orihinal, ipamibi mo kaming mga minadolok saimo. An ikaapat na misteryo nin mamurawayon. Si Maria Santisima isinakat sa langit. An pagsakatan sa langit ki Maria, sarong kapiestahan sa pag-omaw na siya pano nin kamurawayan, siring ki Jesu-Cristo sa iyang pagkabuhay liwat. An kapiestahan minapasarig sa simbahan asin sa bilog na kinab-an kan paglaom na an tawo makakapaduman sa Kahadean nin Dios. An kaisipan nin Dios huli ki Cristo na an gabos na tawo mapalangit, napatunayan ki Maria Santisima. Idolot po niyato ining misteryo para sa biyaya nin kaimbodan sa pagsamba asin pag-omaw sa mahal na Dios kan lambang saro sato. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo. Mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakaanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong pupunan, si Jesus. Kamurawayan, Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinonan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus na Kagurangnan, patawada kami sa samong mga kasal-an. Ligtasan kami sa kalayo kan impyerno. Dara sa langit an gabos na mga kalag, orog na idtong mga nangaipong gayo kan saimong pagkaherak. O Mariang ipinangidam dai naulaktan nin kasal-an na orihinal. Ipamibi mo kaming mga minadolok saimo. An ikalimang misteryong mamurawayon, iyo an si Maria Santisima, kinoronahan na Reyna nin langit asin daga. An ina ni Jesus napano nin kamurawayan na saiyang nakamtan sa hawak asin kalag duman sa langit. Iyo an ladawan asin kapinonan kan simbahan na magtatalubo sa lakaw kan panahon. Siring man, sagkod sa paghukom kan kinab-an, an simbahan magdadanay na tanda nin paglaom asin karangahan kan mga nagbabaklay na mga tawo nin Dios. Idolot po niyato ining misteryo para sa biyaya nin kabanalan asin kapakumbabaan kan gabos na danay na naglilingkod sa Dios, sa simbahan asin sa kapwa. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo. Magdatong an kahadean mo, mangyari an boot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa aroaldaw, itao mo samuya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasal-an, siring na pinapatawad nyamo an mga nagkakasala samuya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Ave Maria, pano ka nin grasya, an Kagurangnan yaon saimo. Paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan saimong puponan, si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinun-an, asin ngunyan, magdanay man, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Jesus na Kagurangnan, patawada kami sa samong mga kasal-an. Ligtasan kami sa kalayo kan impyerno. Daraha sa langit an gabos na mga kalag, orog na itong mga nangaipong gayo kan saimong pagkaherak. O Mariang ipinangidam dai na ulaktan nin kasal-an na orihinal, Ipamibi mo kaming mga minadolok saimo. Salve Reina, Ina nin pagkaherak, salve samuyang buhay, hamis asin paglaom. Kaming mga sinikwal na aki ni Eva, saimo nagkukurahaw, kaming mga nag-aagrangay asin nagtatangis digdi sa daga nin mga luha. Saimo nag-aagham, kaya maghidali, samuyang parasurog, salingoyi kami kan mga mata mong maheherakon, asin si Jesus, an banal na bunga kan saimong puponan, pahilingan samo pakatapos kaining pagsikwal. O maheherakon, o banal, o mahamis na Birhen Maria. Ipamibi mo kami, banal na Ina kan Dios, tanganing magkanigo kaming magkamit kan mga panuga ni Cristo. Kordero nin Dios na nagpapara kan kasal-an nin kinab-an, Patawara kami, Kagurangnan. Kordero nin Dios na nagpapara kan kasal-an nin kinab-an, Hinanyuga kami, Kagurangnan. Kordero nin Dios na nagpapara kan kasal-an nin kinab-an, Kami simong kaherakan. Minapaalaw kami sa saimong pag-ampon, o mahal na Ina nin Dios, hari pagsikwalan an samong mga pangayo-ngayo sa tahaw nin samong mga pangangaipo. Ata ngani agawan mo kaming dayaday sa gabos na pag-alaman, Birhen na mamurawayon asin paladan. Ipamibi mo kami, banal na Ina kan Dios, tanganing magkanigo kaming magkamit kan mga panuga ni Cristo. Mamibi kita. Dios, huli kan saiyang buhay, kagadanan asin pagbuhay liwat, an bugtong mong Aki na dara samo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Warasan, mamimibi kami na naghuhurop-hurop kaining mga misteryo kan orog kabanal na Rosaryo ni Birhen Maria, makaarog sa mga linalaman kaini, asin magkamit kan mga panuga kaini, huli man sa ki Cristo, samong Kagurangnan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.